ဗဝကမ်တရာႏ ဗဝကမ်တရာႏ ကရုဒျာႏအထိပ်ပဲ ယူနောင် ခုနံစံယူႏစမိုင် ကမ်တရာႏ ကရုဒျာႏအထိပ်ပဲ ကမ်တရာႏ ကရုဒျာႏအကျိုးယူနောင် ကမ်ကရုဏာ ထမ်မာ ထမ်မာကရုဏာ ကမ် နီမ့နမအဟဝ်တဲ့ နီခမ်းစၢ်ဗာအဟဝ် နီမ့နမအဟဝ်တဲ့ နီလအဟဝ် နီလအယံ နီလအတန်ဖိုအဟဝ် နီမ့နမအကိုက်တဲ့ ကမ်ယူနောင် ဖေအကျိုးတရာကိုက်တဲ့ နီခမ်းစၢ်ဗာအကျိုးညံ နီခမ်းစၢ်ဗာအကျိုးယူ နီခမ်းစၢ်ဗာအတန်ဖိုတဲ့ထဝ် နမ့လောကကိုနာ နီနလိုစံကမ်တရာႏယူနောင် ဝင်ဖန်ဆင်ဖေနီလတဝ် နီနမ်းတွမ်နီနမ်း နီဖန်ဆင်တဲ့ နီလလွတ် နမ့လောကကိုနာ ယက်လဲင်လိုတင်လတဝ် တတင်ထွာတဝ်တဲ့ သထတ်ထဲမုန် နဝ်ကိုနာ နီကမာဒျာႏထမ်မာယူ မာဒျာႏစ အကျိုးကအဝ် မာဒျာႏစ ထမ်မာဟဝ် နီကမ့လတင်နီလတဝ်တဲ့ ယိုဂိုဒျာႏနီကမ်ဟဝ်တဝ် နီကမ်ယံတနွော်လတဝ် နီကခုမ်မာဒျာႏထမ်မာယူနောင် နီမ့လတင်တစစတမျိုးမျိုးယူနောင် ကမ်ညံဝီရိယယူစုံပါအဝ်ဗာ နီကမ်ညံဝီရိယယူစုံပါမ့အဝ်မး နီကမ့လဒျာႏအမျိုး နီကကော့မောင်ဒျာႏအမျိုးနဝ်လ နတိုထီဝင်ခရွေးတဲ့ ရုဒျာႏနီကမ်ဟဝ်တဝ် နီခရွေးတဝ် နီကဲနီမွတ် ယူမုန်စနဝ် ဝင်ကခရွေးစူနောင် ဝင်ကမ်တဲ့ပါမး ဝင်ခရွေး ညံဝီရိယ ပါမး ဝင်တလိုနရန်ထို နဝ်နီတဲ့ နီကျိုးစၢ်ခွင်အဝ် နီတဲ့ နီမၤခွင်အဝ် အဝ်တွမ်နီစူ အဝ်တွမ်နီခင် အဝ်တွမ်နီမဲ အဝ်တွမ်နီနာတဲ့ နီမ့ဖန်ဆင်စမိုင် နီမ့ဖန်ဆင်အဟဝ်န့ နနဝ်အရေတန်ယံနီနမ်း နီကမ့လတင်ယူ နီလနုင်တဝ်တဲ့ နီသထတ်ထဲမုန်နဝ် ကော့မောင်မုန် တစစက်လွံတဲ့ နီတလတဝ် အရေတန်ထမိုင် အရေတန်နီတကျိုးစၢ် ကမ်ညံဝီရိယအဝ် နမ့ကမ်တရာႏ ကရုဏာ မၤတင်ထွာတဝ် နီကမ့လတင်လတဝ် နီကမ့ထွာတင်ထွာတဝ်တဲ့ ယူမုန်တဝ်ကမ် ယူခါနီကဝ်ခုမ်မာဒျာႏထမ်မာယူ ကျိုးစၢ်ခုမ်မာလီၤစ မ့တွမ်ကမ်ညံဝီရိယယူစုံပါ ခုမ်တင်စူဒီး ကျိုးစၢ်လီၤစ နမ့နီဖဝ နီကမ့လတင် နီဖဝ နီကမ့ထီတင် နီလဗာ နီထီဗာ ကရုဏာ